Kiwit. Kiwit. Lluvia. Lluvia. ¿Tlen kihtosneki kiwit ipan monemilis ompa ipan moaltepetl, Telis? Techtayokolia tasohti toweyitahtsin para n tatokti, para n okwilimeh, para n talmanik. Kema, para tehwan kualtsin, sayo keme sa simi witsa n kiwit simi simi chikawak, wan ihkwak se tipitsin titayokoyah porque tawehwelowa, tawehwelowa. Pero n kiwit para tehwan noaltepet simi simi kualtsin, simi simi kichikawa n talmanik. ¿Kox axkan kiawit, kiawit? Kiohtioh, kiohtioh. Que va lloviendo. Kema. Ihkon. Kema. Chikawak keme nikan. Kema. Ompa se tipitsin kachi más, wan simi eheka, simi eheka. Pero kichiwilia kuali in mil, a la milpa, maíz. Ihkon. Kema. Simi simi n taol, in et, frijol, san ten amo, san ten amo den seki toka itech in tal. Ihkon. Axkan, Telis, tonpa ipan ixtlawatl. Tonpa no ika tlatoktli. Mochiwak, mochiwak. Kema. Ayamo, ayamo kipolowa agosto, septiembre onkatia elot. Ihkon. Pero kema axkan techyahki kachi kuali. Telis, nikilnamiki tlen ipan se tlanonotsalis otinechilih tlen ipan se xiwitl otipoloh. Simi simi titayokoyakeh. ¿Kemanian opanok inon? Se xiwit, den xiwit tipanokeh, 2024. Simi simi techahsik, simi chikawak n tonal. Kema, n tonaltsin. Wan nin xiwitl amo otipoloh. Amo, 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 amo. Nochi kuali, nochi kuali, miakan, miakan nochi kuali n miltsin. Sayo cuando kiowi ka ehekatsin, kitamota. Kema, Telis. Ihkon. Pero nochi kuali. Telis, ¿kenin moihtowa mojarse? Apachowa. Apachowa. Ihkon. Ompa nikneltoka tlen tlaxilankali. Moapachowa. Moapachowa miak. Mokentia. Mokentia nailo, mokentia tensa ika motakentia. Amo simi de moapachowa. No kikwih n tatsakwil, sombrilla. Ihkon. Pero kema ompa se moapachowa se imetswan, se nentinemi. Ihkon. Nikilnamiki tlen se tonal otinechilihki tlen ipan otiyetoya tipiltontli, se manchaba usted mucho. Kema, se motalwia, ompa onkak sokit, onkak tal, onkak, tinehnemi itech tal, itech temeh. Keme se recuerdo itech mopilyo, ¿no? Kema, nehwa nikuaya tal. Yo comía tierra. Kema, nikpiaya masan. ¿Kenin moyekpia, Telis, in tal? Sa amo, amo, amo simi welik. Amo. Ihkon, pero simi nikuaya tal. Técnicamente, Telis, tlaoltsin wan yetl, nochi milpa, tlachichina itech tlali. Kema. Ihkon. Tlakua itech tlali. Tehwan toneltokalis. Kema. Kihtowa toweyitahtsin ke tehwan tiwitseh den tal. Kema. Wan timokepaskeh tal. Tehwan. Ihkon. Nochin tlakameh, Telis. Nochin. Pero amo, amo se kimati. Kema. Ihkon. Genaro nechili tlen ihkuak timikis, moyalis. Kitilana n tal. Kitilana n tal. Kema. Wan moyolis. Moyolo. Moyolo, moyolo. Se iekawil. Walas ipan ilwikatl, ¿no? Ihkon. Tehwan ihkon tiknemiliah. Kema, Telis. Ihkon. Amo keman, kihtowah amo keman se miki. Ihkon, amo nikmati. Amo tikmatih, kipia de timikiskeh para tikitaskeh. Kipia timikiskeh. Kipia timikiskeh. Tehwan, nehwa kema se tipitsin. Amo nikmowilia, amo nikneki. Amo nakin. Pero ihkon simi tekokowa, se iyolo simi tekokowa keman akin miki, se ichankaw. Pero ihkon toweyitahtsin ihkon kitalih. Amo onkak okse, kipia de tiyolih, timoskaltiah wan timikih. Ihkon keh se xochit, se okwiltsin. Nochi, nochi ompa tioweh. Ihkon. Amo teyi.